Pa gazon gen pou gou nou gou, aga kongonte gen kenn zik istwar ga. Alo, alo, mon bann dalon, byen lontan nou pa zwenn, pou nou rakont kanmarad, lenm ti zistwar. Eski ou rapel mon zonm, ler papa ti'n tap son ti wonm? Kan i sorti byen, byen larivyer, konmans donn nou bann batate. Zistwar pa ti manke, zedmo osi ti annan kantite. Enn ler nik dan minwi edmi, ki nou ti kapab al dormi. Tik, tik dan kwen, boul ponn dan pikan, se kou dlo glasi. Tik, tik dan kwen, boul ponn dan pikan, se kou dlo glasi. Ti annan en fwa dan en parwas, en renar ki ti apel Foxy e son madanm ti apel Foxine. Zot ti annan en fiy ki ti apel Renais. Renais ti sa menm fiy ki ti pli zoli dan sa parwas. En zour, en Soungoula ki ti apel Jack Pota in tande ki pli zoli fiy dan sa parwas i sa manmzel Renar ki apel Renais. Soungoula i dir dan li menm, "Mon a fer mon posib pour mwan al vwar sa pli zoli fiy ki annan isi. E anmenmtan, mon ava esey ganny kontak avek li. E pli tar, mon ava fer debrouy maryaz avek son papa ek son manman. Parski ler mon fin marye avek en pli zoli fiy ki annan isi, mon a pas pour en gran boug. E etan ki mon pa kontan travay, tou dimoun i a anvoy keksoz pour nou par lentermedyer sa pli zoli fiy ki mon a fin marye avek. E mwan, mon a zis zwe zwe mon bann pti zes demon, parey mon labitid. Mon a anbet mon bann kanmarad gran zorey, mon a ponp tou sa ki zot annan, e mon a ganny mon dekwa pour mwan kapab sonny mon zoli fanm pour li pa pous mwan ler mon a fin marye avek li." Ler Soungoula ti'n fini mazin tou sa bann lide bandi dan son lespri, i dir, "A, la mon krwar ki tou mon plan ki mon'n mazinen i korek. E aprezan, mon annan zis pour mwan al vwar sa pli zoli fiy ki annan isi dan mon kanton, pour mwan zwe mon kannot pour mwan kapab marye avek li. Konmsa, i a mwan menm ki a pas pour pli gran boug ki annan isi." Alor vreman, Soungoula pa tarde, i anbark dan son enn menm ki i ti annan, apre ki i ti'n byen aranz son lake dan son fouro labitid. E i al kot Msye ek Madanm Renar. An arivan kot zot lakaz, Soungoula i kriye, "Bonzour, bonzour, msye, madanm, manmzel, pangar lisyen." Premye ki get deor, sete li menm sa Manmzel Renar ki ti apel Renais. I dir ek son manman, "Mon vwar en garson dan en zile pe debout deor, me mon pa konnen ki i bezwen." Msye Renar i pran laparol, i dir, "Me demann li ki i bezwen, parski isi garson pa vin fer fer lonbraz kot mon lakour. Si i pa bezwen nanryen, i annan pour li pran son semen e al se li deswit." Me li Manmzel Renais, etan ki son papa ek son manman pa les li mars mars bonavini, e konman i ti vwar zennzan dan rar, alor son leker ti'n sote konman i ti'n vwar en zennzan Soungoula dan son zile. Toudmenm, i dir avek Soungoula, "Msye, papa i dir mwan demann avek ou ki ou vin fer se nou." Soungoula, ek son gro lardyes, i dir avek li, "Demann avek ou papa si i ti fer en fiy pour li, oubyen pour en zennzan konman mwan." Me pandan sa letan ki Soungoula pe koz ek Manmzel Renais, Msye Renar i vwar ki son fiy pe tro tarde pour vin rann li repons ki sa garson i bezwen. I kriy son fiy, "Renais, Renais!" Son fiy i reponn li, "La, mon papa." I dir, "Me ki ou pe tarde pour vin rann mwan repons mon komisyon ki mon'n anvoy ou fer?" Sa fiy i dir, "Mon pe vini menm, papa." Letan ki i pe al dan lakaz kot son papa, Soungoula i tap en pti koud lizye ek li. E sa fiy i dir ek li dousman, "E ou la, ou a fer mwan ganny zafer ek mon papa, i pa oule ki mon koz ek garson bonavini." Soungoula i demann avek li, dousman menm, "Me mwan, mon en garson bonavini, ou krwar?" Manmzel Renar i fer en pti sourir, i dir, "Anfen, mon pa'n dir ou ki ou en garson bonavini, me selman mon oule dir ou ki papa i bokou serye, i annan en pake disiplin ek li, e i pa oule ki mon koz ek okenn garson." Letan ki Manmzel Renais ek Soungoula pe fer konpran kanmarad deor, Msye Renar in fini feros pandan ki son fiy pe tarde pour vin rann li repons son komisyon ki i'n anvoy li fer. Savedir, pour li al demann ek sa zennzan ki i bezwen se li. Msye Renar pa demande ki per ti dir, i sot deor, i atrap son fiy Renais par son lake e i ris li anndan, i dir avek li, "Ler mon anvoy ou mon komisyon, ou napa pour al met kabar ek okenn zonm deor. Ou tande ki mon pe dir ou?" Pov Renais i antre dan lakaz an pleran pour lafason ki son papa ti'n bos son lake, ti bezwen fer mal. E la son papa i demann ek Soungoula, "Mon garson, ki ou bezwen isi? Eski ou konnen ki okenn garson pa vin fer lonbraz isi?" Soungoula ki zanmen i zet son par o syen, i dir avek Msye Renar, "Si mon pa ti konnen ki mon vin fer isi kot ou, mon pa ti a'n vini, non. Ler ou war mwan, mon'n kit se mwan pour mwan vin se ou, fodre krwar ki mon konnen ki mon'n vin fer, parski mwan, mon en nonm ki annan menm tro lokipasyon dan lakour pour mwan fer. Mon pa ti a kit tou mon bann biznes dan lakour pour fer, pour mwan vin se ou, si mon pa ti konnen ki mon'n vin fer." Msye Renar i dir avek Soungoula, "Me ki ou ki sorti se ou pour vin fer ou dominer se mwan koumsa?" Soungoula i reponn li, i dir, "Mon pa dominer lotreman, me mon bezwen reponn ou dan sa fason koumsa, akoz lamannyer ki ou pe konsider mwan konman en gran bandi, etan ki mwan mon konnen ki mon gentleman, e anmenmtan mon en gran biznesmenn." Letan ki Soungoula pe dir tousala, pa bezwen dir ou, i annan set vye bolpenn krose ek son pos ki napa refill ladan. Soungoula i gete ki Msye Renar konmsi pa pran en gran ka ek li, e anmenmtan pa pran li pour en tro gran boug, i dir avek Msye Renar, "Be la, mon bezwen ale. Mon pa kapab perdi plis letan ki sa ek ou, parski mon bezwen al ekrir bann lord lopital ki mon bann dokter ek ners i annan pour fer demen." Deswit konman Soungoula in fini dir sa bann parol manti ek Msye Renar, i pran son semen, i al dan son lakaz ki ti en lakav ros. Isi deryer, Manmzel Renais i dir ek son papa, "Papa, ou konnen ki ou'n fer ensolan ek en sef dokter? Parski par son parol ki'n dir pour dir i bezwen al ekrir lord pour son bann dokter ek son bann ners travay demen." Madanm Renar i dir ek son bonnonm, "Foxy mon mari, ou'n fer lensolans avek en sef dokter ki ansarz en gran lopital avek en kantite dokter ek ners anba son lord. Alor, mon konsey ou, al vwar li e demann li ekskiz konmkwa ou'n fer lensolans avek li." Son bonnonm i dir avek li, "Me bonnfanm, ki mannyer mon pou konnen kote i reste sa sef dokter pour mwan al demann li ekskiz?" Son madanm i dir avek li, "Me mon bonnonm, sirman ki en sef dokter i bezwen ansarz sa pli gran General Hospital ki dan milye lavil. E dan sa ka, i bezwen reste dan sa pli gran mezon ki obor lopital." Reelman, Msye Renar, lannmen bomaten, i al dan lavil kot sa gran General Hospital. An arivan kot sa gran lopital, i vwar en gardyen baro. I demann avek sa gardyen, "Msye, eski ou kapab fer mwan vwar sa sef dokter ki ansarz sa gran lopital?" Sa gardyen i telefonn waiter e i dir avek li, "Al dir ek sef ners ki i annan en Msye Renar ki ti a kontan vwar sef dokter." E anmenmtan, i dir avek Msye Renar, "Al avek sa garson e ou a vwar sef dokter." An arivan kot sef ners, i anmenn Msye Renar vwar sef dokter. Ler Msye Renar i vwar sa sef dokter, deswit i rekonnet ki sa sef dokter pa li menm ki ti vin se li ki i ti pe koz avek. Toudmenm, sa sef dokter i demann avek Msye Renar, "Ki oule mon fer pour ou?" Msye Renar i dir avek li, "Mon ti demande pour mwan vwar ou, an krwayan ki ou sa gran msye ki ti vin dan lakour, ki ti dir nou ki li en sef dokter. E alor mon ti krwar ki li menm ki reste isi e ansarz sa gran lopital." Sa sef dokter, ki ti en gentleman opre sa Soungoula, i dir avek Msye Renar, "Me lekel sa lot sef dokter ki annan isi apard mwan?" E Msye Renar i dir avek li, "I en tou pti bonnonm dan en zile ek set bolpenn krose ek son pos. E deryer son fon kanson, i annan en keksoz i gonfle, i resanble konmsi i annan keksoz ki'n ploye dan en fouro." Sa ler la, lake Konper Jack Pota ki'n vwar gonfle deryer li. Sa sef dokter i dir avek li, "Mon pa konn li, sa sef dokter ki ou pe eksplik mwan." Toudmenm, Msye Renar i remersye sa sef dokter e i retourn se li. An arivan se li, i dir avek son madanm, "Mon'n ale laba kot sa gran lopital, me mon pa'n vwar li, sa msye ki ti isi, ki ti dir nou ki li en sef dokter. Mon ti vwar en lot sef dokter ki set fwa pli gentleman ki sa boug ki ti vin se nou." Son fiy Renais, ki ti'n ganny leker lo Soungoula e ki ti'n anvi marye, i dir avek son papa, "Papa, pa koz koumsa, li osi sa msye ki ti vin isi pa i en gentleman?" Son papa i dir, "I en gentleman wi, me sa enn ki mon ti al vwar li, mon dir ou ki i set fwa plis gentleman ki li." Madanm Renar i reponn, i dir, "Kekfwa i ansarz dan en lot General Hospital." Son fiy i dir, "Sa i vre sa, manman, kekfwa i ansarz dan en lot General Hospital, konmdir ou menm." E Msye Renar i dir avek zot, "Demerd li si i travay dan en lot General Hospital ou non. Me pa mwan ki pou al rod li ankor pour demann li ekskiz." Pandan sa letan, Soungoula pe fer son lide ki sennla ki i kapab tronpe pour li ganny en zoli prezan pour li al donn sa fiy pour li demann maryaz apre, oubyen, si i ti a kapab ganny kantmenm en vye resanz dezyenm men pour li al fer son dayo ladan, ler pour li al kot son bouldou. Alor, i al vwar son bon zanmi Zako, i dir avek li, "Mon zanmi, ou ti tande ti dir lo radyo yer swar ki lafen dimonn i pros, e tou sa ki annan donn sa ki napa?" Konper Zako i demann avek li, "Vre sa, mon zanmi?" Jack Pota i dir, "Me wi, mon zanmi, ti dir yer swar lo radyo." Zako i dir, "Me kantmenm radyo in dir, mon pa kapab konnen, parski mon napa radyo dan lakour, mon reste lo pye dibwa. Kote mon pou met radyo?" Me li Soungoula i pa dir pour dir li i reste anba lakav ros, i dir avek Konper Zako, "Radyo fodre ou annan enn se ou, pour konnen ki pe pase dan ou pei." Soungoula i gete Konper Zako pa dir li nanryen si i pou donn keksoz o pov, i dir, "La mwan, mon annan mon set resanz konplet, an kontan bann zile, mon radyo, mon televizyon, mon telefonn, e tou lezot mon bann lenstriman ki pli enportan dan lakour pour mwan al donn bann pov." Ler i dir sa, Konper Zako i dir, "Me mwan, mon ti a oule donn lomonn bann pov, me mon napa bokou. Mon annan zis en resanz dezyenm men ki mon ti marye ladan. Me sa, mon krwar ki pa vo pour donn bann pov parey ou'n dir mwan. E plis, mon pa konnen lekel dimoun ki pov isi pour mwan donn zot keksoz." Soungoula dan son leker i dir, "A, bon pwen." I dir avek Konper Zako, "Mwan, mon konn tou sa ki pov ek sa ki pa pov isi." Konper Zako i dir avek li, "Me si ou konn zot, alor mon a donn ou mon resanz maryaz, kantmenm i dezyenm men, ou a donn zot?" Soungoula i dir, "Sa i depan lo ou, si ou a kontan donn mwan pour mwan donn zot, mon a fer sa avek gran ker." Pov Konper Zako i al tir son enn menm resanz ki i ti marye ladan, dan son fon lanmal, i donn ek Soungoula, i dir avek li, "La, la, donn bann pov ansanm ek sa ki ou pou donn zot." Soungoula pa demande ki per ti dir, i nek anbark dan sa resanz Konper Zako, konman i ariv anba son lakav ros ki ti son lakaz. Deswit, i al ankor kot Msye ek Madanm Renar, i dir avek zot ki i annan lide demann an maryaz zot fiy, Manmzel Renais, si zot a kontan. Parski dan sa tan la, en garson ti bezwen demann konsantman papa ek manman fiy avan anvoy zot let demann. Alor, Imsye ek Madanm Renar i dir avek Soungoula ki zot a rann li repons dan en let apre 15 zour, ler zot a'n fini al fer zot konsey de fanmiy. Apre ki zot ti'n fini fer zot konsey de fanmiy, Imsye ek Madanm Renar i demann avek zot fiy Renais si i kontan marye avek sa sef dokter. Manmzel Renais i dir ek zot, "Si mon refiz sa, mon kanmarad i a pran sa sans." Alor, aswar, Imsye ek Madanm Renar, zot al koz en kou konman fanm ek zonm. Imsye Renar i dir avek son bonnfanm, "Me, bonnfanm, mon dakor ki nou les marye nou zoli pti fiy ek sa gentleman ki sipoze et en sef dokter. Me selman, apre sa, tou nou fanmiy i a dezonor nou. Zot a dir ki nou pa'n swiv bann tradisyon nou fanmiy lontan, ki nou lafanmiy Renar, nou dwatet marye avek sa ki annan lake parey nou." Son bonnfanm i dir, "Sa i vre sa, mon mari, kantmenm maryaz i rar, konmdir ou menm. Apre, nou a ganny blanmen avek nou bann granmoun." Zot fiy, Manmzel Renais, sa moman ki son de granmoun ti pe fer zot rezon ansanm, li, i pa ti ganny drwa la pour ekoute ki son de granmoun ti pe koze. Ler zot ti'n fini fer zot rezon ansanm, Imsye Renar i dir avek son bonnfanm, "Foksin, apel Renais, mon a koz ek li." Madanm Renar i kriy li, "Renais! Renais!" Renais i reponn, "La mon manman." I dir ek li, "Vini, ou papa i bezwen koz ek ou." Renais i vini, son papa i dir avek li, "Ma fiy, mon dakor ki maryaz i rar e ki mon ti a byen kontan war ou marye. Me selman, si mon les ou marye ek en fanmir ki napa lake parey nou, pli tar, nou ava ganny blanmen avek nou bann granmoun e zot a dir ki nou'n kas bann lord nou bann fanmiy lontan." Renais ki ti'n so pour li marye, i dir avek son papa, "Papa, les li kantmenm, nou bann granpye i a blanm nou pli tar, si mon'n marye ase." Son papa i demann avek son bonnfanm, "Me ki ou dir bonnfanm pour ou rezon?" Son bonnfanm i dir, "Seri, sa ki ou'n dir sa menm, mon pa pou depler ou parol. Kantmenm nou fiy Renais i anvi marye, i a esey pran ankor en pti pe pasyans, kekfwa, san mazinen pli tar son bi a monte." Madanm Renar i azoute, i dir ek son bonnonm, "Seri, sa ki ou annan pour fer, apel sa gentleman e dir li ki nou pa pou kapab aksepte li pour marye avek nou fiy, nou pa pou kapab aksepte son demann maryaz. Parski i napa lake parey ou'n dir." Msye Renar i fer apel Soungoula, i dir avek li, "Zennzan, mon byen regrete ki ou pa pou kapab demann an maryaz nou zoli pti fiy Renais, parski ou napa lake parey nou. E ki dapre lord nou bann fanmir lontan, ni nou fiy e ni nou garson pa ganny drwa marye avek okenn fanmir ki napa lake." Soungoula, ler i antann sa parol, i pas en kouran esi dan son leker, i dir dan li menm, "Ki betiz ki mon'n al fer pour mwan al kasyet mon lake?" I mazin ankor en kou, i dir ankor dan son leker, "La, mon pou al perdi sa zoli bouldou dan en lenbesilite koumsa?" I dir avek Msye Renar, "Savedir, ou konpran, mon pa ti oule fer tou dimoun konn mon sekre, me les mwan dir ou ki mwan osi mon annan lake parey zot." Msye Renar i demann avek li, "Ou dir mwan ki ou annan lake parey nou, me oli ou lake?" Soungoula i dir, "I la menm deryer mwan." Msye Renar i get deryer li, i dir, "Me mon pa vwar lake deryer ou mwan." Soungoula i dir, "I la menm, me selman i anvlope dan son fouro." Msye Renar i demann avek li, "Me al tire, nou a vwar si vre, e si vre ki ou annan lake parey nou, alor nou ava les ou marye avek nou fiy." Soungoula, ki ti'n zwenn later mou, dan son leker i dir, "La mon a antere ziska dan likou. Ler mon a larg zot, mon a'n byen depouy zot dan en fason ki sat pa pou oule sis zot pikan." I pa tarde, i tay la menm deryer lakaz, i tir son lake dan son fouro, i les an pandan deryer li. I vin kot lafanmir Renar, i dir, "E, la la mon lake! Koumsa zot a krwar ki kan mon dir zot en keksoz i vre." Msye Renar i demann avek li, "Me akoz ou ti kasyet ou lake? Eski ou onte ki ou annan en lake?" Soungoula i dir avek li, "Mon pa ti onte lotreman, me selman mon ti fer sa konman en respe ki mon ti gard mon lake dan en fouro." Msye Renar i dir avek li, "Oubyen ou ti oule pas ou pour en gran boug, sanmenm ou ti kasyet ou lake dan ou fouro, non? E menm ou'n arive anbet nou, ou'n dir nou ki ou annan en kantite biznes pour fer, e ki ou annan pour al ekrir bann lord pour donn dokter ek ou bann ners pour travay lo la demen." "Alor, sa, ou ti oule fer nou krwar ki ou en sef dokter?" I demann avek li, "Eski ou'n deza vwar en sef dokter annan lake koumsa ou? Akoz ou manter koumsa? Ou fer nou krwar ki ou en gentleman, sa ler ou en senp Soungoula. Get ou lake ki mannyer in ganny kor lo la. In tro rape partou dan bann lakav ros kot ou reste. Ek sa ou ganny toupe dir nou ki ou annan ziska televizyon se ou. Eski ou'n deza vwar televizyon anba lakav ros ou?" Ler Msye Renar ti'n fini byen maltret Soungoula, son fiy i dir avek Soungoula, "Ou'n fer mwan degout ou ki mannyer ou manter." Madanm Renar i dir ek Soungoula, "E menm sa resanz dezyenm men ki lo ou, pa pour ou sa, parski mon'n deza vwar lo en konper Zako." Soungoula ki pa oule perdi pwen, i dir, "Me fodre ou mazinen ki i annan plizyer resanz ki parey lo later." Madanm Renar i dir avek li, "Wi, mon dakor ki i annan plizyer resanz ki parey lo later, me sa morso ki'n pas difil lo ledo pa ti a kapab zis menm landrwa ek sa ki mon ti vwar lo sa konper Zako." Soungoula napa ankor parol pour li dir. E Msye Renar ki ti'n bokou anmerde mannyer ki sa Soungoula ti'n koz manti e anbet zot koumsa, i dir dan son leker, "Mon a fer li dimal sa Soungoula, parski tro manter." I dir ek Soungoula, "Me bon, gentleman, les pase tousala. Alor konman mon pti fiy pe al lo laz e ki maryaz i rar konmela, alor antre isi dan lasanm prive, nou ava diskit osize zot maryaz pli byen." Soungoula pa demande ki Per ti dir, i sot dan lasanm. Konman i ariv dan lasanm prive, e Msye Renar i kros tou laport, i fer siny ek son madanm pour tak tou laport andeor. Ler tou zafer ti'n bon, e Msye Renar i ris son lake lare, i dir ek Soungoula, "Akoz ou ti anbet nou pour fer nou krwar ki ou en biznesmenn, en gentleman, ki ou en sef dokter, e osi ki ou napa lake? Alor la mon a rens ou lapo deryer ek lake menm ki ou ti oule fer nou krwar ou napa." E Msye Renar i donn li menm lo son lapo deryer ek son lake lare. I dir avek li, "La mon pe donn ou maryaz ki ou ti vin rode isi." Soungoula ler i vwar ki kou pe tro so lo son deryer, i esey tap krose laport pour fer sote, pour li taye. Me andeor, Madanm Renar in met take lo la. Soungoula i esey sot par lafnet, parey menm. I gete kou in tro for lo li. I zet lekor anba e i konmans roule ater. Letan ki pe fer tousala, son resanz dezyenm men pe desir an morso. Son vye zile in desire an morso. Son fon kannson in pet an fler. Aprezan ki lake lare i pran pozisyon lo son lapo deryer. Ler Soungoula ti'n gete ki napa ankor lespwar pour li sove, e ki Msye Renar i a riske touy li anba sa lake lare, Soungoula i dir dan li menm, "Sa i fer dezyenm fwa ki mwan Soungoula mon pas dan tangaz serye koumsa." I dir, "Malgre mon vante rize, la de boug ki nobou donn mwan mon mark arete." I dir dan son leker, "La mon fer mon dernyen zefor, si mon pa mor, me mon a sove." I leve ater, i tay lo en laport, i donn en koudpye lo sa laport. Boum! Sa laport par boner i defons en trou zis pour konper Jack Pota pas ladan. I tonm deor, i sou, konmsi dan deliryonm labwason. Tou son bann vye bolpenn in anvole. Ti annan de trwa sou ek kas ki i ti'n met an grenye dan son pos pour li fer sonnen, pour fer krwar lafanmir Renar ki i annan bokou larzan. Tousala in perdi. Ler i gete ki Msye Renar in dekros laport e i pe vin ankor ek son lake lare, Jack Pota i dir, "Mon lazanm, kantmenm ou ankor pe tranble ek kou ki ou'n pas ladan, anmenn mwan." I taye ziska i pa trouv kler, i al bat son latet ek en gro ros e tonm mor ater. Tou son bann lekipman ki ti lo li in tou tiraye e tou devergonde. Si en zour dan zot marse, zot rankontre ek sa Soungoula ki apel Jack Pota, taye, pa li, son nanm. Sa zistwar ti anvoye par Samuel Lacoste.